Halito, Mississippi Chahta Imanno̱pa Ato̱ksalichi alhiha hapiya. Podcast pa̱ i chi ayokpa̱chi hoke. Himak hashi pat Wato̱lak Hashi, afammi 2025. Hatoko̱ nana oka imma amiti toklo isht oklah il ano̱polachi̱. Ihokakosh ammonaka̱ pi̱ hohchifo chimanoli ho̱, sa hohchifo yat Jason. Sa hohchifo yat Priscilla Williams. Sa hohchifo yat Peggy Williams. Sa hohchifo yat Pam Johnson. Sa hohchifo yat Kimberly Thompson. Halito, sa hohchifo yat Adam Bell. Sa hohchifo yat Abriana Tubby. Ome. Hashi pa̱ hoshi toklo isht il ano̱polachi̱, wato̱lak hicha cho̱kcho. Itato̱kloka̱ oka alhi maya kosh na oka imma amiti alhiha. Wato̱lak Hashi anno̱pa okli makachachi̱. Wato̱lak, sandhill crane. Yakni okla̱shko, wetland. Okcho̱ti, shallow water. Hoshoshi, a nestling bird. Hala̱chila̱wa, chila̱wa, lizard. Chahakat iyyi 5, 5 feet tall. Cho̱kcho, osprey or fish hawk. Iyyakchosh, talon, claw. Okhata chito, ocean. Tonik, post, pillar. Alhpichik, nest. Okhata chito lapalika, coast, seashore. Ome, anno̱pa falaya okli makachachi̱ makana. Wato̱lak i̱ nishkobo iatukuba hishi yat homma. Wato̱lak i̱ hishi i̱lakato tohbi hicha losakbi. Wato̱lak at chahakat iyyi 5 onahi̱na. Wato̱lak nipi at cha̱poli attok miyaho̱ hapi̱ ti̱kba alhihat annowachitok. Himakano owatta alhihat wato̱lak i̱ nipi hochifokat "ribeye of the sky." Yummy. Wato̱lak alhihat yakni okla̱shko hicha okcho̱ti amaya. Wato̱lak alhiha yakomika̱ apa: shakchi, pichali, halo̱s, shokatti, hala̱chila̱wa, si̱ti, hoshoshi, bissa, na ani, nihi. Cho̱kcho alhiha yat okhata chito bili̱ka maya. Cho̱kcho yat nani hoklikat i̱ponna. Cho̱kcho yat imalhpichik chito ya̱ iti chaha kiyokma̱ tonik chaha apakna ayikbi. Cho̱kcho iyyakchosh at hochito hicha haloppa atokosh nani oka fo̱kaka̱ halat kochana. Hoshi hochito i̱lakat cho̱kcho nani i̱ ho̱kopa banna. Cho̱kcho nishkin at lakna shohmalali ahomi. Hihatoko̱ oka ano̱ka nani yat takohmaya ho̱ achokmalit pi̱sahi̱na. Himakano anno̱pa ittimano̱polachi̱. Ti̱kbakano Peggy chi̱ ponaklolachi̱. Hoshi alhiha pa̱ pisa chinnakma̱ katimma ish iyana? Mississippi ano hoshi itato̱klokat okhata chito lapalika maya. Katash cho̱kcho pi̱satok? Natokiya. Chishnato ish pisa ya̱? A̱ha̱, Pa̱shi Okla i̱ yakni, Pensacola, iyali ma̱, cho̱kcho lawaka̱ hoshi owatta. I mean, kiyo, kiyo, nani owatta. Okhata chito apakna, you know, hika, nani hoyo. Ome, naponaklo isht atokla ma̱. Pam a̱ chi̱ ponaklolachi̱. Cho̱kcho hicha wato̱lak itato̱kloka̱ oka alhi maya hokmako̱ cho̱kcho illakash nani apa. Wato̱lak ato kiyo. Katina? Cho̱kcho ato nipi apa, hikma̱ wato̱lak ato hashok apa. Wato̱lak a̱ hashok apa. Hashok hicha napowa nipi. Oh, itato̱klo apahi̱naka̱ wato̱lak a̱. Wato̱lak. Wato̱lak a̱. I didn't translate this sentence. Maybe somebody can translate it for us on the podcast. Cho̱kcho hunts on the open water for fish because it has good eyes and those death-wielding claws, but it's a carnivore. And then the wato̱lak has its long beak and it probes in the shallow, marshy areas. So Priscilla told us all those different plants and animals it can eat, but it doesn't really eat fish. Kata i makana omnivore, hashok hicha nipi apana, hicha carnivore, nipi makilla apana. Chikano, carnivore cho omnivore? Makato kaniya nipi illa apa. Hicha omnivore. Nata ish achi, Pam a̱? Hashok? Apesnat makasini hicha nipi yokmat, ano salad, lettuce ma̱, natok liuti fo. Na holokchi? Na holokchi okli apaka̱. Atokma̱ himakka̱ Wato̱lak Hashi, atokma̱ pash atok lilate, oklah i chi̱ yakoke. Hashi mi̱tika̱, Mahli Hashi, nata isht oklah il ano̱polachi̱? Nana isht oklah il ano̱polachi̱kat oka miti, ki̱ta ako̱ okli makachachi̱. Ome. Ki̱ta noti ya̱ hochito, Adam maka. Tough, achi. Achike ma ba to that one, huh? Ome. Hachi pi̱salachi̱ke. Pi̱salachi̱ni. Tough. Tough.